Genesigeth Yesu, Sen Luk, chaptra 1, gwersyow 1 ha 3 dhe 7. Hag y hwarva y'n dhydhyow na, y feu ordenans dyllys dhyworth Caesar Augustus, oll an bys dhe vos kovskrifys. Hag yth esa pub huni ow mos dhe vos niverys, pub dh'y sita y honan. Ha Josep ynwedh eth yn-bann dhyworth Galila, yn-mes a'n sita Nazara dhe Yudi, dhe sita Davydh, Bethlehem hy hanow, rag ev dhe vos a ji ha linyeth Davydh, dhe vos kovskrifys war-barth gans Maria, ambosys dhodho yn demedhyans, ha hi gans flogh. Ytho, hag i ena, kowlwrys veu an dhydhyow rag hi dhe dhineythi. Ha hi a dhineythis hy mab kynsa genys, ha'y vaylya yn lystennow, ha'y worra a'y wrowedh yn presep, rag nag esa le ragdha y'n ostel. Hemm yw ger an Arlodh.